Waama digge beetote, oogeet Kafi Televizhiine dabbechinawut Kafi Televizhiinoche gooro beda haaneenawun yecha giddetun. Haaneenawuna tookki Tsiyoon Taaddele, Wugeddem Taane, Ciirush Beddaana, tookki ageboot. Shaqqoona kotataaneenawanno beshemmona. Biltsiginne paarti shalligoon dabboona woraafoch beshet ageneenawo daggoch gawaateet shuuno daachecho tuno getteete. Qaabab gim Itophiye macceenawochi woraafe Biltsiginne paarti gatte koore kechi 2012 M.N baajeteenatti ikkinne heece yamoona gawaate qoppe xoobo Boongi katamocha giite woraafe taate dane haanoon dabbumoomon giddeemone. Woraafe Biltsiginne paarti gatte koore kechi poletikoona iiqqe umiye wulleeno Doono Nagga Aberri biriitoommon, Biltsiginne paarti no showe dicon xiishiyoch hakkim qamno genjoona daggi goore yamoon yeshona wodde shuuneenaon gawaatibe danehe itone. Woraafe paarti gatte koore kexo showe kaattoche kechitona woraafe daggoch beet shuuraaroon bekkim genje goorecho daggichona qamni goore yamoon yeshona beyaabecho naayenaona deggechinaon ibaariyona wodde shuuneenaon gawaatona daacho koberiyo hakkoono biriitone. Biltsiginne shallige qayo woraafoch beshet ageneenaoch ubbe paarti daachech shuuneenao gawaatiyo hakkoon malletitone. Ebino paartichi koceenao boono gumonta toona koto hakkeemoch yaabechinaoch iiqqoon bariyo qoppoona wochi kocee shuuno gawaatoono biriitone. Doono Naggi daakkoona diggittinoon halliya hakkem shuuneenaoon kuphiyo qollecho tunoche keyona gallaame qeejje echeenaoon tunettaate gaacoch baret konjo ima shuuniya beddihe itone. And beddaha beet daacheenaoon gamichoch shappeenaoon ceechona waamme gooron shalligoona macce shuuraare shuuneenao maaco kuxxi shuunoona Biltsiginne gumon toociyoch konjiyo qaawihe itone. Goye phire aadoona boono daachitino xiishet yareenaon gaacho daachecho biitunon Boongi Goye phire aado arichite. Aado Kafi guudo shiishon di dubbiyoch Kalm pirojekte degoona afaallech bocce uumiyoch bii gawaati teknoloji shuuneenao gaddi qayo geddite Salamoon Tasamich daakkobete. Kalm pirojekto Kafi guudoch barbare dubbiyeenaoch taate gaoch tunoona gochi qeechinao teknolojin gaachoona uumi gaacho boono hakkem yawena toommoch degoon geddi toommoch bibeemmo getteete. Pirojektoona degoon danet gochi qeechinao pirojekto ebe aaf boonoch beet dabit shalligoon shaddito bitunoon gettiteete. Ila beshatata moye waatachi. Beshatata yagino waatachi. Aafiyeena and shuunatoch gabiyo beete. And hinta hinina bobbiyon madabaro dabbiheete, gibrinno dabbihe, gaaware gobooni mena, bobbiqa yaari qaana, gaawati baaro lamallamiqa kafakkabiqa maatono. Ebi amone hiinnane geton. Ebi wonna aallon. Oogaton gallato. Amochiye ebi bune yaadi becho, ebi ariyaanone wonnasho. Aroche wonna noniho bechito. Ikka oppoch awudda uuchone duuqi bechi maa beeto geton. And hini niinnatoona, hini xikkona, okka bi xikkona ceege yemmoch 10 mitiroona, 5 mitiroona, hine yamo yamiqqina, waato oogaton taabbi gallatitena, oogato taabbi bekkatena, oogato taabbi hemirkenane, ebin ta shuunato geton. Kalmo waatan beetaano shuunabe shuuno, shuuno bonalle, no shuunabe shuuno wuxxeeto bimmi beetame kaatto la'allone geton. Maayoon shookkaano beegaata yaw shawo goore wottich. Tuu shuuna beet shawe aacon shawo, shawe qeemon quya beet mooyino aalla shara sharibe hammi boong iti gizoone beeto. Ebicho gochaano gete kaato, ebicho no shuuna gaatona, no shuuna bega unkwaan, no shuuna shuuno, yeroo no wochi shookkato, wochi ara kere yeroo unkwaan bi imaane kaattone beeto, imaanone. And aroona yulla qayechiqa yaw baahilayo kaattono no hamma beete, wodda dikaamol no yexitono bigaccit kaatto aallone geton. Andin Kalmo waaqi itoye hach hayloona machat shaweeno. Unkwaan arellem no gijjoch moco bimaayem molla unkwaan gaawatona keyaanone getone. Gaaccatonone ando biyoche yer gallatebe, booto bi bootoch wottate. Andino bechi beeti muuze no biyoch aafon ciinna beete, buno aafon ciinna beete. Beet abokade no aafon ciinna beetete. Ara shawon wochoch unkwaan imme beeti hinara, ceccallo shawon yuummi beetonella shaddi bote gete aroon beqqaqqaana and no shuuna shuunochena shaano yer gallatebe anta ciinna beetochana baado beche shaanona ara materiyaalo ara komposton taxaqqame qabeche shaanona. Oogichi liinnato beemona waago bikicha motunonon taafona taciinnat kaattone beeto. Boongi Goye phire aade dayirektereno Doono Zelaalem Abaat Booqo doona Kalm pirojektoona wodde shuunena gawaate toommoch boono beemmono gettitone. Inde diqqitinona Kalme programona wodde shuunena hini daahire xiggoch shuunebe shuunena beetetne. Ebi shuunono shiichi koto shiichana hini afaalech tafaase teqeteboch inde shiicha ebi aafe amon shaahu ibetane. Ibet moochi toommoch marajono raamate gub mirmirona hin phire aadone shaqqina ara keja mirmire tagbarat no getto no beetetne. Eboshin bariqano shuna gode ebich maccena boono shich daamiti archiyo mana bono dabbit shuno mana bono shunabe shunena beetete getone. Ebiche tiitona 300 hektaare toommooch hin afaalech tafases shuunee beeto arooche wotta gutta ebi tafases daggooch 202 ashino beetete gettete. Gine inde inde tinona no mirmirona yeshaqano shuuna beeto ya gutta ashino toommooch. Maccoochi uumiyona gallaamee qeejje echena'on wochooch gamiyon taatona qoco qaammotunon Catti dubbiye qeejjo shalligichite. Dubbiye gamiye kooree kexo andi bedda habeet shuunee gawaaton qoppoona dabbim shuunee gooree yamee toommooch qoodiyech kuxina'ona tookki ihaatiyon geddite dubbiye taate dane mooshe kooree kexoche danetaanun Saamu'eel Goccite. Catti dubbiyo ubbe gattona gaawe daachon deewoch maaci gamiyon diciyoch koonjo immi shuunee toommooch danehe. Ebi shuunee shuuraaron daachecho tuniyoch dubbiye gamiye kooree kexo bi qoode wullittinon kechi beeto tunemmona beshet uuche agene shuunee gawaate qoppoona echet shuunee gooree yamee toommooch qoodiyech kuxina'o danetocha ihaatiyon geddite. Ebi ihaatiye xoobon yaabit dubbiye inde qeejjechino doono Mebiraatu Mashashi ubbe gattona gamiyon kicoona maccoti jibet uumiyona gallaamee qeejje echena'on wocho koonjo ima shuuniya beddimmo tunon biriitone. Dubbiyo barbare shaahech maayyarena'on uumiyona ariicheto tuneta qaawet daacho kobiriyaachet inde qeejjechino gatte qoppechina'ona moosho beqqim kuxina'o aanjiyona bo shuunemmoch shalligichitone. Dubbiye taate inde ceekkechinona Bilxiginne Paarti gatte kooree kechi ulleno doono Ketema Kefyaal bo qoodona sheera algiixechina'ona dubbiyoche kechi beet gaannena'on echiyona sheeroch gijjona maaci ikonoomin diciyona kicee beet gamiyona macce echena'on wochoch ubbiyona bi qoodon kechemmoch echetone. Giddet ihaatiye sanadon timo tuniyona qoyton immit xoobe qoodiyechina'o dubbiye daqqe aayina daqqe beyi qixe qoccechina'ochi kobero taatona yeche qayo shaxikkon goorona immi qayo sheera algiixechina'o meetti bewomona shaahertena'o gatton daachecho tuniyoch tollo tunetina'o tunon tiijjitete. Xoobe qoodiyechina'o aane tiit echena'och wochona biriyo xoobe yaabechina'o aane ichete getona dubbiye taate dane mooshe kooree kexo kichit qiho mallete. Qixe qoccechina'o boojigiixan 1 che kotti Birhaanina Salaam dukke kocoona baach dukke shagittinon gaacho qaawihe getona gamiye ministeero shalligichite. Ministeere shuune kexo Birhaanina Salaam dukke kococha tookki shagittine toommooch bare koodon gijjo hakki mashaamiyo dukkete Taajjeto Kabbadi dakkoon ichite. Mashaamiyo shagitoon qannaye echon daamo ebommono bi qannitoye gub shakkiyona dabbe geddi shafiroon halloon beqqimmo tuno gettete. Mashaamee senedon gamiye ministeere ministeereno genne Aynaalem Nugusina Birhaanina Selaam dukkiye koce inde shuune shaaddiyech doono Shittahun Waali dukketete. Gamiye ministeereno genne Aynaalem Nugusi mashaamiye shafirocha shoye daqqoona icheeti wullittinoche ikko gamiyoon gabinoona kicoona maaci woxxon shoye tiqqe gamiyoona qeroyich giibet qiiccon kaameto tuniyoone itone. Ministeere shuune kexo ebin kaameto tuniyoch shuune beemmon malletechin beshet meeti natina'och qixee qoccechoyich iche beet gaacon taatoona shitteto tuniyoch meeti shuuno gawaateete itone. Beshet gooreena'och shagite qeejjoon daachecho tuniyoch shuunetaana koote shagiteena'o meetti bewomoche tiitona qixee kicee shuuraaroyich tollo tunete itone. Yeshiyoono shagito qanniyeemmoch daagge imoche kotti beeti gaacena'on ibbiyo hakkiyeemmoch biicho tuneti dijitaale shuune shafiro qannito tunon malletet ministeereno shagito dukkiyaani qixee qoccecho ubbi ebi hinnoona iibbiyeemmone itone. Magada yaaddi 1 2017 maarena toochee koti shagitoon dukkiye echo Birhaanina Salaami dukkiye kexooch giddiyo hakkeemmo tunon malletet ministeereno boojigiixan 1 2017 maarena toochee koti wuraafena'ona kateme qeejjena'on daakka shoye daqqona beet ubbe Birhaanina Selaam dukkiye kocoona baach qannit shagitoon gaacho qaammo tunoon shalligichitone. Birhaanina Selaam dukkiye koce shuunee shaaddiyeech doono Shittahun Waali bo qoodoona boono koco bariyee koodoon gedona daqqon quyetona dawushoyich hakkiyaani shagitoon qannayoch qannee gimoon biriitone. Daakkono qixee qoccechina'o gamiye ministeeroch boono geddi beeti shaxikkee dukke echoon xepho tuniyona giddem dukkiye echena'on daamona shaxikkena'on dukkoyich shiche qanne gimono doono Shittahun Waali shalligichitone. Cheek Riippabliike Tophiyena goye gattoch tunem teknolojina gijje shiije uumiye toommooch gogona shuunoch niyo beemon ariichitan. Goye ministereno Doktor Girma Ament, Cheek Riippabliike hille gujje ministereno Maariyam Jarkina tookki ihaatetone Mihiret Maame. Goye ministereno Doktor Girma Ament, Cheek Riippabliike hille gujje ministereno Maariyan Jurkin tookki ihaatetone. Tophiye goye shuunena'ochi korporeshino beshet awude ashre natina'o daggoch goye maashinena'on shoye yeyona goye maashinena'on shoye yeyena'on xure yarena'on agro kemikaloona kashurena'ochi atton gochechina'ochi shakki bi biyago gettete. Goye ministereno Doktor Girma Ament, Cheek Riippabliike hille gujje ministereno Maariyan Jurkin tookki bo geddit ihaatiyo dam made apre shuuno mocere bechon daakka mocere bechono daache koberiyo tiite. Ye ittinon dicoch giibet qiico goye mekanaayizeshin mooshe toommooch Cheek Riippabliike taatona tookki iibaariyona shuunoch Tophiyechi niyo beemon biriite. Cheek Riippabliike Tophiyena tookka goye teknolojin giddiyona kashurena'ochi uumiye toommooch gogona shuunoch biich beet niyo bekkete. Cheek Riippabliike hille gujje ministereno Maariyan Jurk Tophiye taatona gawaate beet uumiye shuunena'on worganetone. Hille gujje ministereno yaabet guupho Tophiye goye shuune korporeshine mashuroch beet goye qiiceno traktero Shephe daggiyon guddi boqayon ministeere he'oche danete getona Addis Midiya Networko kichit qiho bekkihe. Wing Chun Shaolin Kwan Wushuna Ingilize noone hariche ado haricho immibe biyagit shicha gutte doyechina'on diirite. Sporte gatton ubbe kuxina'o degge mocho harichechino Master Buzahayyo Yohannis echetone Antana Fiqad. Attention. Salute. Respect. Concentration. Isportoo ashittinee iwittinoon quyoye beshee katino gooroye hach gaamiye danee budoo tune be waatim. Wing Chun Shaolin Kwan Wushuna Ingilizenya noone hariche aado hariche ime bebe yagit shichaa gutte doyechina'on diiritim. Diret doyechina'o ebi daqqooch boono shaagoona boono shichi waayit emiroono gettetem. Ta andi diiriyemmo aa'i qabattoonane. Aa'i qabatto ta damma mana ebichi ta shaggatooch beddaa na woddemo beqqet. Yachi ashoon xoobbane ebichi bi shuunee beeto. Ebi noo ana aallone. Noo katooch disipilino. Xabayoo mulle moona shuunee beeto. Kinno boonoshi iwoon quye heete hin sportoon shuunoona. Barwa moone Ingilizenya yibbaate iqoon, boonoshi iqoon umi heete noo an boonoshi waammoona. Andi ta diiriyemmo celle qabattoonane ena taach waayee beet mo beegaata na awudde natina ahun sporte kexooch yagit awudde natin mulun sporte kexo ta yagaabe gaata na sporte kexo bi dojjii beeto gaawe shuriyoon. And hanach noo diiriya beeto Bonge aadooch awuddinne kaalloone. Kelle shooche tiijji aa'i shachooch beddaa noo diiriyemmo. And hana diiriyeemina'ooshi shichaa gutte doyechina'o beetete. Kelle shooche tiijji aa'i shachooch beddaa hana. Sportoo meet gaacicho tunoon gettit diiret doyechina'o. Obbiyoona sporte shuunoon doyo bi tunemmooch boono qooyitoon emmitetum. Sportoo geto ikkinoochena taan gondo xa'o ta amaachemooch taan boye ena wochiye sportoo geto, guttinno beddimoona ta tushaa beet mooyina'on arooche ana ariiho. Keejjinno beddimoona ta ariichiyaane wodde bushena'o beetete taannomi nuuchena'on eboshina ariicho. Awuddinno beddimoona wotta gaadechi beet nuuchena'on boye ena ta waan wochooch taqiicha mooch tuni. Bushiishe shure toomo shuune hon. Ingilizenya noone iqe toomo shuune hon. Sporte toomo, iwe toomo shuune hon. Taatoona koca wodde shuuno shuuna beeton. Ebin ciinni, hin gallami shuunoon ciinni boonoshi bushiishon noo ando deejjimmo gaata booneshich wodde gaaccone. Bushiisho gafooch yechimoona wodde mooyane booneshin halli beeto. Ebich noo an boonoshi waa gaata, kinno sportoon shuune heete, boonoshi iqoon umi heete, boonoshi timirtoona, woyee dooyoona kuppe heete. Ebich boonoshi bushiishina'on noo an boonoshi dojjimmo gaata. Wodde aaboon asheena'o boonoshi gaabi beeto sportoon ashoona yeexooch ashoona kaarooch gide bekkiyooch ena wodde aaboon shalligi beet asheena'o beetete. Sportoo geto asho bi tuushitoon bi ariyemmooch bi ache kuppiyoochan inji bi qelloon genjire bi ammemmooch bi eenoon genjiyoochan inji sportoo ashoon bogooch toonone. Immon ta waane beet wochoon beshi. Shuunoon shuuna beeta noon gaache beetina'o beetete Bonge katamee qeejje baahil turizimoona sporte kooree kexo oogetoomo noon deggi beete tunna ba deggi beete boonoshi iqoomo deggi beetete noon eche heete qaawi mooyoon noon eche heete boonoshi iqoomone noon deggi beetete bareena olla hin shuunoon shuuna mana deggi beetina'o beetete. Woddeena'o woraafe daqqoona zoone daqqoona eboomo katamee qeejje daqqoona halla noon shalligoona deggi beetina'o beetete booneshin galleto qaawo. Diiree shafirooch daanet Qaabi Abgime Itophiya maccinoochi woraafe digitine beere hille wulle noo doono Habtamu Alemi bushiisheena'o gaawe shuriyoona iwittinoona boono diccammooch isporte aadina'o kaachi beet heeno oogetone itun. Eboomoono taato qaawum degoon ebi gaattooch bi geddemmooch bo qalli heenoon kechemmi tunoon noo malletetun. Oogetina shuuchet noo aade dabbechina'o tanaachish qannit gooree hanina'o ittoosh dabbitina'on shaahiyete. Noona tookki ittoosh yagitooch oogicha gallataa be Tsiyoon Taaddel hanina'ona tookka yaago geddet. Baree noo aade qannayina'o dabbeemina'one ittoosh beet beetooch gallame yaago.